Saam Labu nambat 2nak, caang 1 pen caang 12 tian, Pathian tenmi kumpi. Caang 1nak, aita miphun ten langpang tukin ngaisung haw him? Aita mihing ten sullam um ngawlin thuvaisiam kuh haw him? Caang 2nak, a muhte kumpi ten ngaltho haw hi. Topa le sathau a thihmi kumpi cu do tukin, a kumpi le hotu ten suam tukin thuvaisiam haw hi. Caang 3nak, a muh ten a uknak haw pen suakca thei tukin bawl nung, a kennak haw tel lawl nung tin ti haw hi. Caang 4nak, Topa cu vancung a kumpi khunnak pen nui hi. A muhte ngaihsutnakte cu nuihcip hi. Caang 5nak, a thin ukin a muhte cu thuhilh hi. A thin uknak pul hangin a muhte cu am van sanin bawl hi. Caang 6nak, ka mual thiangtho Zion mual humah ka tenmi kumpi cu khungtik zo ing ti hi. Caang 7nak, kumpipa in Topa i thuphuanmi cu thantung, nangmah cu ka capa ci, tuni-in na pa hi zo ing. Caang 8nak, ngen in a miphun hempoh cu petung, leibuppi cu na ta hi tuk hi. Caang 9nak, thik ngolh tuah vatkeh khawng tuk ci, leibel a sukkeh haw bangin vatkeh khawng tuk ci ti hi. Caang 10nak, mah hangin kumpite ngai hem un, mi uktute thei un hi. Caang 11nak, Topa i na cu lauthawng thah zetin dek un. Caang 12nak, caan tawtawk thahin a mai-ah kun un a, mahmah ta le a thin uk tuk a, lal thong tuk uh ci. Aita hum ti ta le thakhatin a thin uk tuk hi. Amah zuanin humhimnak a ngahte cu mimui cu haw hi.